Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli nkoi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosengi na mosala ya mboka Kongo ekoki. Tofungoli miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali. Ya solo, tofongoli miso lelo, tomoni bozoba nyonso oyo batata basalaki, bozoba nyonso oyo bankoko na biso basalaki. Ya solo ete ezosengela moko na moko na biso atelema mpo ete tobundela mabele koloko. Ya solo, Kongo ya makasi, motu ya nkoi. Lelo Kongo ezali kosakana, bato nyonso baza kosakana na Kongo. Alors bandeko, yango tozwa mbela ke totelemaka mpo tobundela Kongo. Papa, Kongo, yo ozobundela yango na sens nini? Voilà ndeko, bana nsomi ekolo Kongo, ekomi ntango na biso toyaka na notre investigateur. Notre investigateur ya lelo, tozoluka toyeba. Bofongola matoi, bofongola matoi, bofongola bwanya, bofongola bongo. Mes chers amis, tofongola bongo mpo ete toyeba nini toyeli bino na investigateur ya mokolo na lelo. Ezali très important parce que tolobaki ke mokolo tosakanaki na mosolo ekolo Kongo, tomoni bozoba nyonso oyo tosali. Ya solo, soki bozoba esalami, esalamaki mpo ete tozalaki na bobungi, manque ya connaissance. C'est manque ya connaissance oyo esali ke lelo nga na yo tozala ce que nous sommes aujourd'hui. Oyo bazobenga biso babolole, bazoba, toyebi eloko te. Bazofinga biso de partout. Mboka etonda bomengo. Congo est trop plus riche, pe population nango pauvre. Ah, on se pose des questions: comment Congo ezala plus riche na monde entier, mais population nango pauvre? Oui, parce que population nango baza bazoba, bastupide. Toza bazoba. Alors, faut-il continuer à accepter bainsultaka biso, tos'insultaka ke toza bazoba? Mais tandis que nous avons tous les outils, tous les outils oyo eza kopermettre biso ke toyeba kodétecter: là il ment, là ce n'est pas vrai, et là il faut combattre, là il faut revendiquer, là il faut s'indigner, là il faut fâcher, zwa colère, parce que eloko eza normal te. S'il vous plaît, bandeko, bana nsomi ekolo Kongo, yango tosengaka na bino matondo à tous nos abonnés. Baabonné na biso nyonso, topesaka bino matondo, vous avez fait un bon choix. Bosalaki choix malamu ya kokota na chaîne oyo, mpo ete eza chaîne ya bato ya mayele. Soki omoni mayele no ekoki te, benga moto mosusu pembeni na yo, loba: "Landa nanu, oexpliquer ngai makambo nini baza koloba." Eza important. Papa, mama, eza important. Basujet tout toyaka nango mpo tolobela bino ezalaka très très important, et que chacun de nous ameka koretenir, ayebaka: "Ah oui, c'est à cause de ça que nous sommes devenus comme ça, c'est à cause de ça qu'ils font comme ça, c'est à cause de ça que nous sommes aujourd'hui." Bafingaka biso, nani azofinga biso? Bango moko bazofinga biso, bango moko bakotisa biso na kati ya prison wana. Bolanda na bokebi nyonso. Effectivement, bandeko, nyonso eza koleka na bele ekolo Kongo eza hasard te. Bosana yango ke eza hasard, eza mpe Nzambe te. Bosana yango ke eza Nzambe. Nzambe moto asali te yo ozala na mpasi. Bato misusu oyo ya mayele mabe bamoni ke biso mayele na biso eza mokuse, et voilà, balekeli biso mayele, balekeli biso mayele, yango baza kocréer basituation oyo toza komona yango ke, ah, mais ndenge nini? Oui, il y a des partis politiques, il y a des politiciens, il y a des pasteurs, il y a des églises partout. Biloko nyonso esalaka ya solo bato bazala malamu na mokili ezali. Gouvernement ezali, baministre bazali, député azali. Nyonso oyo esalama na mboka mosusu, na Congo mpe batiela biso yango. Mais comment on s'en sort pas? C'est là où nous allons chercher avec vous. Bolanda attentivement, bamama, surtout bamama. Nakanisaka, ndenge nazali awa, nakanisaka te, mais je sais ke bamama, soki bozolanda attentivement, bokozala mayele, bokoyeba: ah, mwana, keba, keba, toyokaki boye, keba, lelo ozokenda nzela, keba. C'est très important, bino bamama. Namoni mama Véronique aza wana, namoni Aloni Meta aza wana, namoni Joachim aza wana, namoni mama Astrid Mbuyi aza wana, namoni bino nyonso boza wana. Ya solo, bamama, bolanda. Batata mpe toboyi te, batata mpe baenseignaka mpe bien. Oui, biso mosusu batata toza koenseigner, mais bana soki bazoyoka te, ezalaka mpasi mingi. Donc bandeko, tosenga na bino ya solo. Aloni Meta, losako epai na yo, orappelaka toujours bandeko. Mama Joséphine mpe tomoni aza wana. Ingeta, mama Joséphine. Donc bamama, elikya na biso eza epai na bino. Losako na bamama, bamama oyo tobenga bamama Kimpa Vita, na mosala boza kosala, boyebi bino moko. Napesi losako na bamama Kimpa Vita oyo ya solo, bayebi bango moko. Mama Kimpa Vita oyo nyonso ya solo ayebi mosala oyo aza kosala en ce moment. Soki oyebi kolobaka ke naza mama Kimpa Vita, mais oza na kati ya bathéâtre, ke ozosala mosala te oyo biso tosengeli osala, luka oyeba. Luka oyeba mosala nini. Bamama Kimpa Vita bayebi esika bazali. Losako epai na bino, mama Kimpa Vita, losako epai na bino bandeko nyonso oyo bozwi makanisi mpe bwanya. Ah, bakanga biso clé boye na tel endroit, Il faut todéverrouiller yango, il faut tobuka yango, il faut tobuka barrière wana mpo biso mpe tosepela na bomengo oyo Nzambe atiela biso. Losako mama Solange, losako bamama, mama Africa Lari, losako epai na bino nyonso. Voilà nini toyeli bino lelo, bolanda na bokebi nyonso. Il se cache derrière Covid. Baza kobombama na nsima Covid. Covid oyo babengi coronavirus epesi bango permission d'aller au-delà, ya komemela biso nyonso, ya komemela biso bacolis, ya komemela biso bapoison, ya komemela biso baarme, ya komemela biso nyonso. Bayei na nsima coronavirus. Et voilà, il se cache derrière la MONUSCO. Babombami na nsima MONUSCO, armée na bango azali wana, batiela biso étiquette MONUSCO, mais l'OTAN, baforce na bango nyonso eza wana derrière MONUSCO. Bozomona, batie kaka UN mpo elakisa bino que Union des Nations Unies. Faux. C'est l'OTAN qui se cache là derrière. Bandeko, bokokamwa. Bolanda, mpo biso mvuluzi, boyoka bien boloba, kobelelaka ke oyo eza lolaka ya mvuluzi, lolaka ya mama Kimpa Vita, lolaka ya Nzambe. Donc ce n'est pas moi. Ke bamosusu bakamwaka, mais papa, voix yango oyo toyokaka eza ya yo te. Mais oui, ezalaka nga te. L'heure nayaka awa, eza mvuluzi moto aye liboso na bino. Lobi bokamwa te, bakotuna yo, mais oyokaki te nde nabandaki koloba? Papa, toyokaki te, olobaki wapi? Oh, oyokaki te? Eh, oh. Mais kala ezalaki La Voix du Peuple Congo. Mais tolongoli yango La Voix du Peuple Congo, tolobi ekomi Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Oh, oyokaki lolaka na nga te? Oh te, nayokaki te, nga nalingaki koyoka wana te, nabandi kofinga ye, non, moto wana aza tribaliste, moto wana aza régionaliste, nafingaki baqualification nyonso. Ah bon? Oyokaki te ke ezalaki lolaka na nga? Ezalaki moto abandaki koloba te. Ntango aboyaka, ntango nga nalobaka non, non, niet, niet, ce n'est pas moi. Nga naboyaka te. Wana baza bandeko na nga lokola ba Fayulu, banani, bamingi ebele wana nayebi bango trop bien plus que vous. Même ba Jean-Pierre Bemba na banani, nayebi bango mingi koleka bino. Baza bandeko na nga. Mais na ntango mvuluzi alobi boya bango, nakoboya bango mpo ete mvuluzi aboyi, mpo baza na kati ya mafia. Moko na bango abongisa bino aza te. Moko na bango akolibérer bino aza te. Ba bandeko na biso bakota, bakenda na côté mosusu, bakoma baennemis na biso. Vous comprenez? Merci. Balike na bino esala nga plaisir. Alors, lelo, aujourd'hui, bato wana oyo tokobelela, bokoyoka makambo oyo ba se cacher derrière bamercenaires Tutsi, bamercenaires oyo nyonso ya Afrique, baza kotia bango, bango babombami na nsima. Tokosa bino, qui sont ces auteurs-là? Toutes les grandes puissances de ce monde oyo babombami na nsima eloko wana, bazo se sentir incapables ya koengager combat ou guerre na kati ya ekolo Congo. Incapables, bolanda bien. Ils ont tout le moyen. Ils ont les aviations, ils ont les systèmes de drones, de tout, des bombes ultra, nyonso baza nango. Mais ils sont incapables d'engager une guerre au Congo. Ils ont peur de qui? De toi? De moi? Non. Baza peur na yo te, bazobanga biso te. To ba rien, to bafourmi, bakoki écraser biso na seconde. Mais ils ont peur de quelque chose, d'une puissance extra, au-delà. Et alors, attention, bolanda bokebi bino nyonso, n'ayez pas peur. Bino bana nsomi ekolo Congo, ba Bena Congo ya Afrique nyonso, les Bena Congo, n'ayez pas peur. Écoutez la voix oyo ya mvuluzi Kimbangu azolobela bino lelo. Alobi bobanga te. Nzambe alobi bobanga te. La peur est de l'autre côté. Soki bino bokoti na kobanga, tozoyeba te qui est qui, qui est propriétaire, qui est voleur. Bolongola kobanga. Nzambe alobi bolongola kobanga. Affrontez-les, parce que mayele na bango esili. Bolanda bandeko oyo takoloba. Déjà, boyebi ce qui s'est passé na kati ya Syrie. Na kati ya Syrie, l'OTAN bazwa défaite na Syrie. Baza kobanga en ce moment que bakutana encore na défaite wana na Congo, parce qu'il y a une main, une grande main noire. Il y a une grande main noire eza kotala nani ekanga nani na mitu na bango. Bolanda émission oyo, eza très important que chacun de vous doit koexpliquer bana na ye, ayebisa bango. Et puis tant quand vous marchez, bozokenda babureau, bozotambola, conscience ezala moko na moko na bino. Zala fier d'être africain, zala fier d'être congolais. Il faut avoir, montre aussi, prouve aux autres que tu es congolais, tu es capable d'écraser, tu es capable de maudire, tu es capable de tout faire parce que tu es congolais. Et c'est parce que grâce à ton pays que le monde entier baza kolia, baza komela. Bolanda ngai na bokebi nyonso. Voilà, toye komona que ya solo makambo nyonso oyo eza kotambola na kati ya mokili ezali oyo bango bazali kosala na peur. Ils ont peur d'oser officiellement d'attaquer le Congo. Baza kobanga officiellement mpo na koattaquer Congo, parce que bayebi que même moko boye eza kocacher wana que basala mabe na kati ya ekolo Congo. Bayebi que ekozongela bango, ekozongela bango, ça c'est sûr, parce que bomoni makambo ezotourner na monde, bato ebele baza kokamwa, bazomona yango mystique. Alors, eloko nini bango basali? Eloko bango baza kosala lelo, baza kopasser derrière babiloko nyonso boza kobenga coronavirus. Allons-y, toattaquer bango na coronavirus, tokende tikela bango bavaccin, toattaquer bango na boye, tokende tikela bango boye. Alors bato wana nyonso, qui sont ces gens-là? Nakanisi bandeko boza koyoka na kati ya mokili ya koningana, Belgique mpe alobi, azongeli, abandi kodéboulonner bastatues nyonso oyo ya Léopold II. Belgique abandi kofungola bastatues nyonso, alobi non, vent wana ezwa na États-Unis, biso tolingi te bamona elongi ya Léopold II, tobomba ye, tokende kobomba ye. Bolanda na bokebi nyonso. Baza kobomba ye mpo bazobanga yo te, bazobanga yo te, mais bazobanga oyo eza koyela bango, parce que là nous allons parler de la Belgique. L'OTAN est sur Belgique. L'OTAN, siège na yango eza na Belgique. Oyo basanganaka bango tout. Bomonaki trois avions edécollaki à partir ya Belgique. Eza important retenir cette histoire. Trois avions quittant Belgique, organisés par l'Allemagne, France, Belgique et les autres qui se cachent là derrière. Allez, allons-y. Mais mpo na nini bake officiellement te avec des bombardiers pour aller bombarder? Non, bakokende te, bazobanga. Bazobanga défaite oyo bazwaki na Syrie, que bazobanga ekwela bango na Congo, parce que le Congo eza grave. Mais alors totala biso na bino, baimage oyo nyonso tokomona kati ya ekolo Congo, badéboulonner bamonuments nyonso ya Léopold II, baavenue nyonso oyo ezalaki, babandi koluka bachanger basquare, banini, babandi kolongola nkombo ya Léopold II. Bazobanga nini? Bolanda, bokoyeba mpo na nini Babelge baza kobanga. Et voilà, Babelge balobi non, il faut tolakisa, toyebisa bana histoire, tolobaki yango. Et lelo balobi non, na histoire yango wana il faut tosenga réparation. Basengi réparation, balobi bas'excuser. Bas'excusaki à gauche, à droite, mais toza komona Belgique azocontinuer konuire Congo. La Belgique continue à nuire le Congo. Bandeko, bolanda. Lelo soki totali de cette histoire de balkanisation, on voit que la Belgique se cache là derrière. Belgique ebombami na nsima ya balkanisation du Congo. On se pose des questions, mais alors, ils cherchent la réparation, ils cherchent à s'excuser avec makambo basala na bamétis, na banani oyo babebisa makambo ya Congo. Congo lelo ekoma porte ouverte à tout le monde, mutu nyonso akoki kokota, bamalheur nyonso tovivre na kati ya ekolo Congo, soki totali yango à l'origine c'est la Belgique. Nyonso tokomona ya mabe na kati ya ekolo Congo, Congo, Rwanda, Urundi, Burundi, c'est Belgique. Mpo désordre eza na région wana, bapays wana ezali colonisé par Congo. Bon, na monde entier toyokaka jamais bapays mosusu colonisé par les Anglais qui sont tout le temps dans le désordre entre eux, tout le temps dans le désordre. Donc ça veut dire que soki tokei na source, bakolobaka non, ah, on vous a laissé le pays très bien et voilà aujourd'hui vous avez tout détruit. Faux. Ils ont commencé à détruire ce pays-là avant de quitter. Parce qu'on les avait arraché le beefsteak na monoko. Et là, ils s'organisent na coulisses pour nuire le Congo. En commençant par venir nous imposer quelqu'un qui n'est pas le nôtre. Félix, oyo babengi na nkombo ya Hippolyte Kanambe. 20 ans au pays. Il est là toujours. La Belgique se cache là derrière. Belgique esala tout parce que batia ye, et lelo bazwa Gécamines, Gécamines, ebombami na nsima Babelge. Tout est là, c'est connu, y a rien. Tomona nyonso, badétruire Gécamines, badétruire tout. C'est la Belgique qui est à la base de tout cela. Et aujourd'hui, on pensait que la Belgique allait comprendre le système, que non, le monde change, le monde bouge. Il faut que tolibérer bato oyo, tomeka tolaisser konuire bango, parce que bakoyokela biso mawa que toza na bango elongo. Non, juste le contraire. Belgique aza toujours na kati ya balkanisation, ake kovanda na kati ya oyo tobenga na kati ya Lubumbashi, na kati ya consulat na bango, balobi lieu stratégique. Il faut tomaintenir wana, tokomona na kati ya Katanga désordre ekota, Moba, bitumba à gauche, à droite. Donc à l'origine Belgique aza na kati wana. Bandeko, bolanda nde bovérifier. Ah mais oui, on pensait que là, c'est un lieu stratégique. Oyo ministre na bango akenda koloba, voilà, stratégique, voilà désordre là-dedans, esika consul na bango ezali. Et le reste du Congo batiki yango na maboko ya bato mosusu, les Chinois, les Américains, les Indiens, les Canadiens, tous. Allez, moto na moto na coin na ye, nyonso wana c'est la Belgique. Bolanda biso bien. Alors aujourd'hui, toluka toyeba. Continuons. Belgique acontinuer kodétruire le Congo to Belgique acontinuer koréparer ce qu'il a fait comme dégâts au Congo? Ça, c'est la question que nous allons poser aux Belges en ce moment. Ce que vous êtes en train de faire, c'est pour chercher à réparer demain, parce qu'aujourd'hui, vous êtes là avec la balkanisation du Congo. On sent que vous êtes là derrière. Et demain, après avoir échoué, parce qu'on sait, je vous dis et je vous rassure, que vous allez échouer dans cette histoire-là, balkanisation, parce que Moïse Katumbi est là avec vous. Tous les autres là, les acolytes de Moïse Katumbi sont là avec vous. La main cachée de Belgique est là. Et demain, nous savons que vous allez échouer dans votre plan là. Et vous allez encore venir demander : non, ah, excusez-nous pour cette histoire de la balkanisation. Parce que vous avez beaucoup de dossiers. Il y a plusieurs dossiers cachés que la Belgique doit aux Congolais. Que la Belgique doit s'excuser auprès des Congolais. Mais au lieu d'arrêter, dire : bon, écoutez, on a trop fait de mal au Congo, alors réorganisons-nous, restons ensemble avec les Congolais pour chasser les autres, comme ça, Congo ait retrouvé souveraineté. Non, il faut juste le contraire. Dans les lieux cachettes, ils s'arrangent. Non, il faut les nuire comme ça. Il faut créer tel groupe. Il faut organiser avec Jean-Pierre Bemba. Ah, il faut appeler Fayulu. Fayulu, viens. Non, il faut appeler les religieux. Ambongo, Outié, viens. Allez, non, vous allez faire ça. Oh, allez chez Paul Kagame. Paul Kagame va vous donner l'argent. Nous savons tout. Il n'y a rien à cacher. Il n'y a rien qui nous cache devant Kimbangu. Il y a rien qui est caché. Et alors, faut-il continuer à nous massacrer, à continuer à manipuler les Congolais pour votre intérêt à vous ? Fini. Je vous dis, fini, vous allez échouer. Vous allez échouer, croyez-moi. L'émission là, oyo bozoyoka ngai, botindela bango, oyo baza na ba Belge, et ça na bango, écoute ce que la voix de Kimbangu, lolaka ya Kimbangu, alobi. Ils ont échoué. Kimbangu a libéré le roi des Belges, arrêté par les Allemands. Et aujourd'hui, vous êtes en complicité avec les Allemands pour nuire bana Kimbangu. Incroyable. Incroyable. Voilà, bandeko, bana Sion mikolo Kongo, toza wana, toza koluka toyeba nyonso eza koleka na bele kolo Kongo. Avant tozwa Papa Mafolo, tocontinuer. Aujourd'hui, Emmanuel Macron qui se met debout dit, alors, Emmanuel Macron ne considère pas la RDC comme un pays démocrate. RDC comme Papa Mafolo, tokobenga ye, akolobela biso yango. Et après, tokoloba susu histoire ya oyo ya ba Belge, bafemme métisse oyo babotisa bamama na bango epai ya ba Belge, ce qu'ils sont devenus aujourd'hui. Tona baimage, tokolakisa bino yango oyo eza koleka. Mais tocontinuer nanu avec cette histoire oyo makambo eza koya. Donc lelo makambo eza koya, Bill Gates, toza kolobela bandeko nyonso, toza koinsister encore : Bill Gates est à l'origine de cette maladie que nous appelons aujourd'hui coronavirus. Pourquoi ils ont créé cette maladie ? Mpo na nini basalaki maladi wana? Basali maladi wana mpo na kocréer kobanga. Beler batie kobanga na kati na bino, alors bakoya koimposer bino vaccin. Et voilà, na kati ya vaccin wana, mangwele wana, nini ebombami na kati? Na kati ya mangwele wana, boyoka biloko nde ebombami na kati ya mangwele oyo Bill Gates asali. E tocomprendre te, Belgique asangani na Allemand, na France, batie babiloko na kati ya avion, balobi: "Tomemeli bino bavaccin." Tomoni na kati ya baministre ya santé te, tomoni batravailleur ya santé te, kaka bamampinga na kati wana. Kokamwa, tokoyeba biso na bino. Alors, na kati ya Belgique, ils nous apprennent que aujourd'hui na Belgique, vaccin nano ebimi te. Vaccin ekobima plus, balobi eza na mpe sûr nango te, mais na vers mois octobre. Mais bavaccin oyo Belgique a s'engager na avion nango, tokomona, les images sont là, qui donnent, où sont les vaccins, ça vient d'où ? Alors, vaccin wana, nzoka te, ezali bafabriquer yango na Europe awa na ba Américains. Bill Gates aza na kati. Bafabriquer vaccin wana, eza na plus de 236, 35 substances chimiques dangereux, mortelles na kati wana. Bandeko, tozali na article moko ebimi na Angleterre, oyo bandeko toza kobenda matoyi mpo na yango. Vaccin wana ekorendre bato stérile. Bolanda, s'il vous plaît. Vaccin wana, mangwele wana, toba na Lingala comme ça bandeko bayoka. Mangwele wana, mpo baninga bazokende, bazopesa bango moyen na mbongo, kende, moyen na biloko ya kolia, kende kozwa vaccin, ekobomisa bato ebele na mikolo eza koya. Bolobelaka bandeko na Lingala, même na Kikongo, même na Tshiluba, boexpliquer bango elingi koloba nini mangwele wana. Alors, bapopulation bakokoma improductif. Bapopulation bakoma improductive na ndenge nini? Mangwele bakopesa bango ekorendre bango infertile, donc banobota lisusu te. Basali ndenge nini? Na kati ya mangwele wana, toza kolobela yango na bato nyonso mpo ete bocomprendre yango. Na mibali, bosolo bana na bamama, bamama, bajeune fille, eloko nini ekokoma soki ozwi mangwele wana? Bolanda. Mangwele bakopesa yo, dans 5 ans, 10 ans, ebandi ba effet, ebandi koboma baovule. Baovule, biloko oyo epesaka mwana. Ebandi koboma yango nyonso na nzoto ya mwasi. Oyo nyonso ya mwasi, l'heure emoni yango, ta, eattaquer yango. L'heure emoni yango, ta, ebomi yango. Donc, bakisi wana eza préparé ndenge wana. Donc, ekoboma bino baovule wana nyonso. Donc, système reproductif oyo mwasi akoki kobota, ekodétruire yango nyonso. Epai ya mibali, ekosala nini? Bandeko, bolanda. Epai ya mibali, balobi bango moko ke, omoni biloko, toloba nango na Lingala mpe, na mabindi. Mabindi ya mibali ekobanda kodiminuer, ebanda kokita. Il faut koloba la vérité mpo soki tobombeli bino. Voilà, bandeko, eza na sujet moko tabou, hein. Lelo toloba biloko boye, ekatanaka. Eloko moko ya pepele ekokatana te. Voilà, comprenez, tomesana. Voilà, tokende na lombango. Ekodiminuer système na bino, ya biso mibali. Mibali, ba sperme na biso ekozala impuissant. Moyen otia mwasi zemi, mwasi abota ekozala te. Dans 10 ans, dans 15 ans, oyo nyonso akozwa vaccin wana. Nini lisusu ekoya na nzoto na biso bato? Donc, c'est-à-dire que na nzoto na biso bato, contaminant oyo nyonso akozwa vaccin wana, akokoma soki azwi relation sexuelle na mwasi ou na mobali oyo nyonso azwaki vaccin, azwi relation, ebebisi ba biloko nyonso, système ya reproduction na ye na kati ya nzoto. Donc, c'est-à-dire que vaccin wana, ntina na yango yango wana, il fallait vous expliquer cela en détail. Donc, c'est-à-dire que, heureusement, lelo bandeko mosusu na kati ya monde ba organiser pétition moko mpo na ko mettre fin, na ko arrêter kozwa ba vaccin wana. Donc, ba vaccin wana oyo basali, soki bomoni pétition ezo circuler, bo signer pétition wana mpo e arrêter bango que ba vacciner bato te. Mais biso moko mpe botelema, bolobelaka yango partout où vous passez. Bolobelaka yango na bandeko nyonso. Ndeko, keba, ndeko, keba, surtout bandeko oyo baza na Afrique, baza na kati ya bobungi. Soki bolamusi bango te, lobi ekozala regret, parce que tobanda koloba, bino bozoyoka, mais bango kuna bazoyoka te, bamingi baza na kati ya ba distraction. Ya tout ce qui se passe là au Congo, c'est la distraction. Eloko ya makasi nde oyo eza koleka na kati ya est ya Congo na kati ya sud ya Congo. Oyo bazo préparer ba plan kuna eza ya makasi koleka. Donc, c'est-à-dire que bandeko, bobengaka bandeko, lobela bango, oyo bazosalaka ba plan mpo ba détruire biso, biso moko tolamuka mpo ete to sauver bandeko na biso. Donc, lelo makambo eza koleka na makati ya mokili, biso moko soki tolamusi bandeko na biso te, ekozala mpasi. Yango wana boza na chance na bino de vous abonner massivement sur cette chaîne. C'est la seule et l'unique chaîne oyo ekopesa bino makambo ya mayele oyo bokozwa. Ba misusu bayaka ba sujet likolo likolo. Toza mpo to critiquer bango te, mais faut dire la vérité pour sauver les vies. Ko sauver ba vie ya bandeko na biso oyo baza ba ignorant, bayebi na bango te, bazo vivre lokola ba nyama. Mais fallait balukaka information, bango balukaka information te, baza na ntango baluka ba information te, mais baza na ntango ya koluka biloko ya kolia, comprenez-le. Babombaki bango na nzala, et moyen baluka information, eza te, bakoluka biloko ya kolia. Yo oza na ntango ya koluka biloko ya kolia te, oza na besoin ya information mpo okomisa mayele, luka mpo informer bandeko ke, ndeko, tala oyo information, tala, keba, keba, keba. Voilà, bandeko oyo tokobeta mbela nango butu na moi, yango wana. Voilà, bandeko, nakanisi tolobi nyonso tokoloba. Vraiment, bandeko, oyo ezali mpasi ya komona ke makambo nyonso eza koleka na mabele ya Congo. Nzoka te, bandeko ebele bazomona présence ya mundele te. Balobi, non, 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 eza entre nous. Non, c'est faux, ce n'est pas entre nous. Qui se cache là entre toutes ces histoires-là pour dire aux amis que non, il faut fédéralisme. Ah, les autres là-bas, balobi fédéralisme parce qu'ils sont soutenus par les Français, balobi fédéralisme. Tokende na fédéralisme, nzoka te, mundele abombami. Misusu balobi tokende na balkanisation, nyonso wana mundele abombami. Misusu balobi tokende na, comment, ils ont utilisé un terme là, que tokende na autonomie. Mundele abombami na nsima autonomie. Donc, bakaboli kaka ba parti, même bango bazosala mpo tokota mobulu, mais Nzambe ya bankoko na biso ako permettre yango jamais. Donc, biso nayebisaka bino, betaka mbela, betaka mbela mikolo nyonso, belelaka bandeko ke, bandeko, bokeba, bokeba, bokweya na kati ya piège wana te, oyo baza kotendre biso epai ya banguna na biso, boyebi bakombo na bango, tobela bango tout le temps, mais comme baza matoyi mangongi, Satan aza matoyi mangongi, ayebi ke asalaki tout, mais aza ko échouer, azomona aza kopola, mais azo continuer toujours ko nuire biso. Est-ce que biso mpe tokotika? Non, totala ndenge nini ekosala. Papa Mafolo, nakanisi toza mpe na sujet moko oyo tokolobela bino, mais liboso wana nakanisi Papa Mafolo, tobenga Papa Mafolo, botika na Papa Mafolo nanu, tolakisa bino image oyo Papa Mafolo akolobela. Après, biso na bino nde tokende nango, Papa Mafolo aya ko intervenir. Papa Mafolo, toza na besoin. Papa Mafolo, sorry, bolimbisi, toza na besoin nanu tolakisa bango image oyo yo okolobela, mpo eza sujet moko oyo ya bamama na oyo nyonso ebombami na nsima ya likambo oyo ya bamama, ba métis oyo bazalaki bana na époque wana, mais bamama wana nyonso lelo kotala ke bamama wana nyonso bazali kolela. Image yango, bandeko, tika tozwila bino image yango. Ah, ezali, zela bandeko, s'il vous plaît. Bolimbisi moke bandeko, tozwila bino image yango. Voilà, image yango ezali awa. T'arrêtes. Pourquoi? Parce que tu dois réparer ce que tu as fait. Et là aussi, c'est un crime. Et il faut réparer. On avait nos mamans, on avait nos familles qui étaient très bien, qui nous aimaient bien. Pourquoi il est venu nous retirer? Nous étions les enfants du péché. Parce que l'union entre le blanc et le noir, c'est un péché. Donc nous étions les enfants du péché, donc on était mal vus. Voilà, Papa Mafolo, nakanisi akokota nango na bozindo. Papa Mafolo, nakanisi okoki kobenga biso mpo ete toyeba nini oyo opréparaki mpo na biso lelo. Nakanisi toza kolela, toza kolela. Voilà, bana wana nyonso baza ba métis. Mosala oyo ba colon bayaki kosala na Congo. Et lelo ba colon babebisa bamama na biso, basala réparation te, mais ba s'excusa. Est-ce que excuse, ça suffit? Papa Mafolo, maloba mboka yo. Papa Mafolo. Losako, losako, Papa Sayela, losako, bamama Kongo nyonso, losako, bandeko nyonso bazolanda biso, surtout bino bamama Kongo. Napesi bino mbote mingi parce que bozali nzungu oyo elambaka biloko bapapa na bana baliaka. Nakoya koyebisa yango, nzungu wana ezali éducation. Toke nanu na oyo bana ba métis oyo, basi oyo. Maintenant, mundele moko azoloba, biso tozali ba cannibales, toliaka bato. Tala makambo bango ba civilisés, makambo basala. Mama wana azokoloba, nyonso, surtout Belge. Parce que tentative moko ezokomonana, bazoluka, eza ba échappatoire te. Eza lukuta na lukuta. Ke baluka moyen, comment basenga, soki solution, oui, bolimbisi, pardon, na Congo. Na Congo, yango bokosenga pardon na nani? Congo, bakosenga pardon na nani? Parce que bango nde bazokodiriger Congo. Voilà. Bon, ba massacre, ba crime, bango nde bato bazokosala. Sikoyo bazoluka basenga pardon na Congo ya wapi? Alors, c'est pour dire, bandeko, Papa Sayela awuti koloba eloko moko vraiment très fondamental. Ke bozobosana les commanditaires, les criminels à 8000 km, 6000, 10 000 km, 12 000 km. Bozobosana bango, bozokotourner kaka tout autour ya ba constitution. Na se wana ezali ba kapita na bango, c'est-à-dire bato oyo batindi, balobi, si vous nous faites ça, vous aurez un peu de ce que nous voulons vous donner. Un peu wana bozomona, ba Kanambe bazoyiba, bazoboma bango te, bazokanga bango te, ba Kamerhe bazoyiba, bazosala bango eloko te, parce que soki Kamerhe ayibi, disons, 400 millions, bon, moto atiaki wana ayibi combien? Alors, c'est ça les choses. Notre ennemi fondamental azali mundele. Moi, je ne mâche pas les mots. Aza mundele. Bango baza sur place, tokolandela bango. Papa Sayela awuti koloba makambo ya ba Belge. Alobi makambo ya Gécamines. Na Gécamines, ezali bato oyo nazotanga, George Forrest, Robert Levy, Michel Blackner, na Rani Bazar, wana aye faut azala Indien. Bango nde bazotia désordre na Katanga, ke bosenga soki la République du Katanga, sécession ya Katanga. Mission wana, George Forrest oyo ozomona, azali descendant ya George Forrest oyo un déplacé de guerre. Boyeba bien, un déplacé de guerre aya kokoma patron na kati ya mboka na biso, kosemer ba zizanie. Alors, yo réfugié na mboka na bango, eloko nini ya mabe ozosala bango? Voilà biloko toyei ko totala. Sur place, il faut attaquer tous nos ennemis, baoyo baza sur place. Bitumba oyo bazosala biso, ezali bitumba ya suka, parce que c'est la dernière carte. Ils ne vont pas nous intimider. Avant nakota na makambo soki ya démocratie ou quoi. Parce que tomoni, soki c'est nani, toujours les églises, les confessions religieuses, batelemi kuna bazoloba alternance démocratique. Oh. Botiki d'abord, ils ont mis ezalaki alternance politique. Sikoyo boye lisusu, esili nano te, bosali même pas 2 ans. Bozoluka lisusu alternance démocratique. Tout ça, ce sont des églises, les confessions religieuses. En tête, église catholique. Or, bana oyo nyonso bozokomona, basi oyo balakisi awa na Belgique, ce sont bana ya ba prêtres, ya ba abbés, surtout ba prêtres oyo bato baza kobenga mon père. Baza bana na bango. Bamosusu baboma bango na kati ya mboka, na Congo, bamosusu badéplacer bango, bamosusu bango wana bazokogérer kuna na se, bozokomona ba métis wana. Problème na biso eza na ba métis te, bango moko bakoyeba où ils vont régler leur compte. Parce que biso, il faut tosikola mabele, tobengana bango. Pourquoi naye na démocratie? Ezali article moko, je vais citer ça en 3 minutes, po boyeba fondement ya makambo. Qui a écrit cet article? Et puis na suka nango balobi, moto ya komi, partager. C'est un message ye na réseaux sociaux. Ezala ye moko Emmanuel Macron moto akomi, oyo alobi, ezala balobeli ye, mais biso toza kuna te. Lokola ekoti na matoyi na biso, na monoko na biso, nous allons citer ceci. Emmanuel Macron alobi nini? Il dit, je me moque, voilà le mot. Je me moque de tous ceux qui disent que la RDC est un pays démocratique. Il est l'un des pays le plus faible, qui n'a jamais eu de dirigeant lettré. Alors moi, je ne vois pas Emmanuel Macron à quoi il est lettré. Il n'est pas lettré. Parce que nous, nous sommes beaucoup plus lettrés que lui. Lui ne parle que français. Mais nous, nous parlons Kikongo, Swahili, Lingala, Kivuga, Kitetela, Kiungana, Kisongo, Kimbala, tout ça. Est-ce que Emmanuel Macron est lettré plus que nous? Alors, atika, parce que bayebi te bazokende wapi, il faut tosilisa bango. Plus loin, il dit quoi? Que l'un des pays le plus riche, pardon, le plus pauvre au monde, non, du monde, le plus pauvre du monde et le plus riche au monde. Maintenant, il dit quoi? Ils ont crié pour l'indépendance. Ils se trompent. Nous n'avons jamais crié pour l'indépendance. Ça, c'est une façon de nous dire. Entre deux ennemis, le mot indépendance ne peut pas exister. Omoni ndenge bazo créer makambo, biso tolandaka. Nous ne cherchons pas l'indépendance. Nous cherchons la liberté totale et chasser tous ces blancs-là. Il va plus loin par rapport à l'indépendance. Voilà aujourd'hui, ils sont indépendants, mais ils n'arrivent pas à se gouverner. Monsieur Emmanuel Macron, ils n'arrivent pas à se gouverner. Qui tue nos dirigeants? Et qui place les dirigeants dont vous censez dire qu'ils n'arrivent pas? Qui ont placé Mobutu au pouvoir? Qui ont placé Kanambe au pouvoir? Qui ont placé Tshilombo aujourd'hui au pouvoir? Qui est sur le terrain? Qui manipule la population? Plus loin, il dit quoi pour en terminer? Ils achètent les armes pour semer les troubles. Mais allez voir, qui vend les armes aux milices? Qui a créé plusieurs formes de milices? Je ne veux pas dire milices, ce sont des mercenaires. Qui ravitaillent le Rwanda, qui ravitaillent la MONUSCO, qui est Ngomino, qui est tout ça, tous ces rebelles-là. Et ce sont des Congolais qui achètent les armes, qui sont, un homme n'est pas Congolais. S'il a acheté les armes, justement, c'était pour que vous puissiez continuer pendant vos ambitions. Plus loin, il dit quoi à propos des armes? Pour semer des troubles dans leur propre pays. Écoutez, là encore, il se moque de son cul. Mais il se moque de son cul, pas nous. Nous ne pouvons pas acheter les armes pour nous entretuer chez nous. Mais Emmanuel Macron, c'est un idiot. S'il nous écoute, c'est un imbécile. Alors, il va plus loin pour dire quoi? Non, il crie pour l'éducation. Bamama boyoka, omoni charge na bino éducation. Éducation eza na maboko na bino bamama. Et bino bamama, po bo éduquer biso bapapa, tozala na kimia, boboya ba église, parce que botika éducation, bozwa éducation ya ba Macron à travers les églises. À travers les églises, Macron azo kodicter mbongo, azo kodicter nani oyo, ba pasteur. C'est ainsi, bamama, bozwa likambo oyo na maboko. Boboya kokota ba église, parce que bobomi mboka. Excusez-moi, eza bino te, mais bon, bobomi mboka, parce que bomemi biso na nzela moko ya matiti. Lelo tokokisi awa, bientôt, année oyo tokokisi 314ème année oyo baboma mama Kimpa Vita. Soki ezalaka na place ya bino, bamama ya lelo, nde bokaba Mvuluzi Kimbangu bakende na ye, bakende koboma ye. Mais ye alobi malamu, nakufa na mwana oyo. Akenda na ye. Prenez l'affaire en charge. Cessez d'aller dans les églises. Boboya. Wana éducation. Sur le plan santé, boboya kokota. Qu'est-ce qu'il dit sur la santé? Par l'éducation et la santé de la population. Tosengi bango te. La population est censée se gérer seule. Bango bazotia biso ba mercenaires comme ba dirigeants, ba passer par là. Pourquoi azokoloba ndenge wana? Parce que to crier mingi. Papa Seyela abeleli mingi par rapport ya ba vaccin. Bozwa vaccin te, bokota na ba pharmacie te, boboya biloko wana nyonso. Tala place bango nde bazo kozala, bakomi baza serré, parce que tozo serrer bango que toko consommer lisusu biloko wana te. Belaki mbela na ba vaccin oyo ekendaki. Yango wana ozomona Emmanuel Macron azosala, lui, c'était illettré, tala makambo azo kosala devant nous les lettrés. Plus loin, il dit quoi? La population et la Banque mondiale va débloquer, où est la suite? Oui, va débloquer l'argent. Les dirigeants vont détourner cet argent. Mais quand les dirigeants détournent l'argent, dans quelle banque ils le placent? Si ce n'est pas en France. Hein? Si ce n'est pas en France, moto oyo Kamerhe waka mingi mingi, asombi ba hôtel awa na France, awa na Belgique. Tshilombo asombi ba palais, ba villa partout. Mobutu en avait acheté en Europe. Jamais dans des banques. Au Congo, le Congo n'a plus de banque. Dans quelle banque cet argent atterrit? Alors, Emmanuel Macron, c'est un fripon ya kosakana te, toko na ye tii na suka. Voilà ce qu'Emmanuel Macron nous provoque. Il est dans la provocation et puis pour relaxer que biso toza Congo, nous sommes beaucoup plus lettrés que ye. C'est un idiot. Alors, plus loin, qu'est-ce qu'il dit? La RDC n'a été indépendant et démocratique jusqu'au simple slogan. Yoka encore makambo. C'est-à-dire que tozalaki indépendant na po tolobaka nous sommes indépendants, donc par le slogan. Démocratie yango oyo babomi, baya kotiela biso CENI, institution à l'appui ya démocratie. Est-ce que chez eux, ils ont de telles institutions d'appui à la démocratie, qu'on appelle CENI, avec en tête les confessions religieuses? Hein? Emmanuel Macron, bino bozolanda, boyebisa ye, partagez cette information parce que ye moko na se alobi, partagez ce message. Alors, plus loin, qu'est-ce qu'il dit? C'est l'Amérique et le Rwanda qui dirigent la RDC. Voilà encore une aberration. Parce que Emmanuel Macron, d'abord, na kati na bango, ils sont à, la France, l'Allemagne est en guerre contre les États-Unis de Donald Trump. Ils sont en guerre. Ils sont en guerre, les États-Unis est en guerre contre la Chine. Ils sont en guerre. Tout ça, au sujet, au finish, c'est toujours le Congo. C'est-à-dire la France, telle que France et l'Allemagne balobi, l'Afrique est l'avenir de l'Europe. C'est-à-dire l'Union européenne, place bazosala ba vaccin, tout ça, baya koboma biso. Voilà là où ils sont dans le trouble ya bango moko, bazoyeba eloko moko bazosala te. Alors pour asukisa, alobi: je veux que ce message soit partagé. Monsieur Emmanuel Macron, ce message sera partagé intégralement tel que vous le dites. Nous allons propager parce que nous sommes en guerre. Ne pensez pas que nous cherchons l'indépendance. On n'en a pas besoin. Nous cherchons notre libération totale contre tous ces barbares venus de l'autre côté. Restez chez vous, non? L'Afrique ne vous appartient pas. Si on a trop pris du temps, c'est parce que ntango ekoki. Alors vers la fin, pour terminer, nazongisa na Papa Sayala, nayebisi CENI, pardon, CENCO. Nazomona moto moko kuna azotelama, bazobenga ye Shole. Shole, keba. Parce que on n'est plus là. Tosali nyonso, tobomi ba parti politique. Eloko monene etikalaki église. Église tobanda depuis Ambongo ezala su te. Alors yo Shole, Ambongo toyebi te aza Soudanais aya. Yo Shole, toyokaka oza ya Bandundu. Je ne sais pas de quel Bandundu tu es. Alors yebaka bien que soki otelemi, yo kaka oyo kobeta yo, okoyeba te euti wapi. Alors botika eloko wana. Pour terminer, bandeko nyonso bozolanda, eloko moko ekobangisa biso ezali te. Mobutu moko, bombe moko ekokwea na mboka wana ekozala te. Ingeta. Baya, totala esika bakobima. Mabele wana soki yaza ya Kimbangu te, biso soki tozokolobela Kimbangu te na Kimpa Vita, likambo te bazwa. Babombarde biso, bazwa mabele. Mais tolakeli bango, topesi bango ultimatum. D'ici fin de l'année, soki bakati te, Emmanuel Macron, mwana ye wana, abotisa ye mwana. Et puis Angela Merkel alakisa biso mwana na ye, soki azalaka wapi, parce que ye moko aza mwana ya Hitler. Donc, pour terminer, je pense que Papa Sayala, s'il y a quelque chose, on va en ajouter. Et puis la Belgique, la Belgique ne doit pas chercher à se cacher derrière les mensonges. On n'a pas besoin. Il y a dans le village yango, il y a azoluka pardon na nani, ça, on ne sait pas. On ne sait pas. Il faut ayeba que eloko ayibaki ekangi ye na mongongo. Jusqu'à ce que tozokende tii na suka, mundele tokata ye maboko. Papa Sayala, Johnson aloba na kombo ya Bolo Seke, Mama Kimpa Vita. Ingeta. Matondo, ingeta, Papa Mafolo, c'est bien dit, Papa Mafolo. Ya solo ke Emmanuel Macron azali manipulateur. Ce que nous vivons en Afrique, botala bandeko, à l'origine, l'Afrique souffre à cause de la France. Le président français kobanda Emmanuel, kobanda Sarkozy, bien avant, ezalaki ba aventure. Mais tomonaki banda que Sarkozy akomi na Congo, alobi que bino ba noir boza na histoire te, ye nde aza na histoire. Aza na eloko moko te ya histoire na mutu na ye. Alors, Emmanuel Macron, toyebi que aza pyromane, ye manipulateur, oyo azali kodétruire Congo. Et azo pas seulement Congo, mais Afrique mobimba. Donc, les Africains, réveillons-nous pour combattre cette histoire d'Emmanuel Macron. Merci. Papa Mafolo, kobakisa nini? Papa Mafolo, ene likambo kobakisa? Voilà, namoni Papa Mafolo, bon, abenga après. Voilà, bandeko bana somi ekolo Kongo, tokei lisusu, tomoni bandeko na biso oyo bomesana kolanda na kati ya YouTube. Moko abimisi sujet, alobi que, oui, biso tolingi partenariat fiable avec des Américains. Nyonso wana, tokotanga kombo na ye te po baza ba anti-valeur. Aza na YouTube, mais il y a des amis qui suivent bato ya ndenge wana. Essayez, évitez, mes chers amis, de suivre des gens comme ça. Est-ce que cet homme a l'histoire dans sa tête ou pas? Est-ce que je vais l'apprendre maintenant? S'il était parti sur les bancs, il était sur les bancs de l'école, je l'apprends. Est-ce que tu ne sais pas que les Américains sont là au Congo depuis 1960? Oyebi te que ba Américains baza wana depuis 1960? Soki yo, lelo, tu penses que ba Américains bamoni que, oui, partenariat fiable avec Tshilombo, dis-toi en tête que, parce que bayebi que Tshilombo na bino, c'est un vaurien. Dans la tête, il y a rien. Il faut profiter parce que kizengi aza wana. Et voilà, c'est pour cela que ba Américains bazali koprofiter na nsima na bino pour dire que, oui, tokosa bango. Mais toza koluka toyeba, les Américains, bobisa biso œuvre moko ya ba Américains na kati ya ekolo Congo. Parce que oui, ah, grâce aux Américains, voilà, ils ont tout fait que nous avons ça. Bolobela biso eza wapi? Bolobela biso ezali wapi oyo œuvre ya ba Américains basala? Je vais vous citer quelques noms, ekosala bino honte. Qui sont ces gens que je vais citer maintenant? Suivez, mes chers amis. Bobisa ngai, ba nationalité na bango baza banani? Tobanda na wapi? Tobanda na famille Bill Clinton. Famille Bill Clinton, nationalité na ye ezali nani? Azalaki président ya États-Unis. Voilà malheur oyo Bill Clinton a créé na zone ya Grand Lac. Bill Clinton et sa famille. Voilà. Tositele bino George Soros, George Soros. Aza nani? Oyo moto asimba ba église tout na ba Robert Benson, asimba ba église tout, ba Fayulu tout, derrière lokola ba mbwa. Nani? Oyo bazo détruire Congo, aza nani? N'est-ce pas américain? Tositele bino Herman Cohen. Herman Cohen, vous savez ce qu'il a fait du Congo na ba Belge. Herman Cohen, bobosani ye? Aza nani? Aza américain te? Ah, bandeko, nazoyeba te. Bato tositele Clinton. Clinton aza nani? Aza américain te? Et comment, soki boza bato ya mayele na mitu na bino esalaka, comment nous parler des Américains, étant nous savons que beaucoup des Américains, centre américain, centre culture américaine, ba biloko wana centre américain, pardon, eza na kati ya ekolo Congo, eza wana kaka pour nuire les Congolais, pour voler au Congo. Et lelo balobi que non, tokozwa, bomoni Nzita, tonton Nzita na bino, l'ambassadeur, qu'est-ce qu'il est en train de faire? N'importe quoi. Pona nini? Pona koyeba que a distraire bino bazoba. A distraire bino bazoba pour voler. Aye, bokanisi que, ah non, oyo penza aza moto na biso, tika topesa ye mwasi, mwasi na biso ya Kasaïenne. Azwi mwasi na bino ya Kasaïenne, vous pensez quoi? Akosala ye nini? Akende wapi? Azo flatter bino parce que Kakola, bozopesa ba mine d'or na kati ya Congo, et voilà, azo profiter na yango. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, toza na affaire na bazoba mingi. Comme toza na affaire na bazoba mingi, bazokanisa que biso susu toza na même niveau que bango ya compréhension, ya koyeba makambo te ya passé. Toyebi passé que ba Américains, ba Belges, tout ce monde-là, jamais, jamais pays ekozalaka développé par ces gens-là. Bakosalaka rien na Congo. Et c'est à nous-mêmes, toyeba que non, on n'a pas besoin de ces histoires-là. Pas besoin des ONG. Pas besoin ba Caritas na bango. Pas pays moko te na monde etongama na ba Caritas na ba ONG. Malheur na biso, c'est là. Parce que, oh, ONG ya ba Américains wana, oh, Fondation Bill Gates, oh, Fondation Clinton. Qui est Bill Clinton? Qui est Bill Gates aujourd'hui? Aza américain te? Celui qui cherche à exterminer les Africains, c'est pas Bill Clinton? Et Bill Gates, c'est qui? C'est un Américain, non? Ah, bandeko, franchement, ya solo, eza pasi, eza pasi ya komona que toza na kati ya famille, mais na bato mosusu toyebi te soki eza ba Tshokwe ya Angola, soki penza baza ba Congolais ya solo, nakanisi que eza soni aloba que non, ah, avec des Américains, nous avons de la chance. Parce que tu connais pas l'histoire du Congo. Allez vérifier, ils étaient là depuis 1960. Basala eloko te na Congo, et bakosalaka rien. Voilà, bandeko, bana somi ekolo Kongo. Ya solo, bandeko, oyo aza na mwa eloko moko bakisa 2 minutes, akoki kobenga biso, sinon te, vraiment, toza komona mpasi mpo ete tobotama na bafamille, tobotama na bazoba. Ntango tobotami na bazoba, il faut to accepter yango. Mais bino babena Kongo, n'ayez pas peur. Babena Kongo, tosengi na bino, bobanga te, bobanga te, vous êtes peuple béni ya Nzambe ya Mpungu. Bozali peuple oyo boza na bénédiction ya Nzambe ya Mpungu Tulendo. Donc, boza seul te, boza bino moko te. Nzambe aza na bino, Nzambe aza na biso. Yango topesaki bino passage na Psaume 94. Ntango infweli. Soki botangi na Psaume 94, boko comprendre que le signe du temps ne trompe pas. Oyo eza lolaka mvuluzi, ntango toyebisa bino, bobanga te. Bosambela, mais to agir. To agir par des actions individuelles et ciblées. Chacun de nous doit agir individuellement et cibler les ennemis du Congo. Vous avez compris? Merci. Papa Mafolo, maloba mboka, olingi bakisa nini? Oui, Papa Sahela, eloko moko olobelaki vaccin, que c'était pour faire stopper la reproduction, mais en fait, ba fonction na yo ya vaccin wana mosusu ezali kochanger ADN naturel tozalaka nango na nzoto, et puis batia ADN mosusu pour kolongola immunité ya résistance contre toutes sortes de maladies virales ou microbiennes. Et puis en plus, sur le plan intellectuel, faculté intellectuelle eza soutenue. Voilà ba plan baza nango na vaccin wana. Voilà. Matondo. Merci. Et puis, kobosana te aussi, na kati ya vaccin wana, micropuce eza na kati, oyo ke babanda contrôler biso comme banyama. Toexpliquaki yango plusieurs fois. Donc, tolobi 235 substances chimiques dangereuses là-dedans. Donc, c'est-à-dire que tout est là-dedans que vraiment komassacrer bino. Bandeko, bolamusa bandeko, bobisa bango que bakeba. Tout est là-dedans. Voilà, bandeko, bana nsomi ekolo Kongo, ya solo ke tokomi na ntango oyo biso na bino esengeli totelema mpo ete tomeka ndenge nini tosala oyo eza koleka. Ndenge Papa Mafolo alobi, bakoze te kosala guerre na Congo. Baza na nyonso, mais baza kobanga. Bayebi que Congo eza n'importe quel pays te. Yo moko Congolais, mingi boyebi te que lelo oyo tokosenga biso nde totelema, toloba que non, les ambassades, à quoi sert, à quoi sert les ambassades au Congo? Tomituna biso moko, ba consul, ba ambassade wana, ils servent en quoi? C'est pour nous voler. L'important de quoi? Est-ce que vraiment ils sont là pour nous servir à quelque chose que biso bénéficier nango te? Objectif na bango ezali bamontaka. Toexpliquaki na émission mbala eleki, bazomontaka ba stratégie à gauche, à droite, mpo na banuire kaka biso na Congo. Voilà, bandeko, totelema biso nyonso tu, toluka toyeba mpo na nini tozali, bazobenga biso pays plus riche, mais population plus pauvre. Donc, c'est-à-dire que moko na moko na biso atelema, ayika mpiko, aloba que voilà, totelema, tobunda na mosala na biso, tokobunda nango. Donc, c'est-à-dire que tolongola isme, tolongola fanatisme, tolongola tribalisme, tolongola makambo ya parti politique, tokota na ba, tobwaka na ba parti politique. Soki obwaki parti politique, obwaki ba leader oyo nyonso oyoka sango, oyo nyonso oyoka kombo, longola bango. Loba, nous ne voulons plus de vous. Oyo nyonso oyoka kombo, longola ye, okomona libiki ekozala wana, mpo bato wana nyonso, bango nde bapesa bango ba ordre, bakosaka biso. Voilà, ba like na bino. Merci mingi na moto nyonso oyo azalaki na conscience atia mwa like. Esali biso plaisir, ba like na bino. Et merci de vous abonner et n'oubliez surtout pas, n'oubliez surtout pas ya kopartager ba émission na biso na bandeko na bino oyo nyonso bayebaka biso te. Mais émission ya boye eza eloko moko okotala yango ata 10 fois pour retenir ce qui se passe et oluki kokata ba parti, otindela bandeko. Regarde, regarde complot ya monene esalama na monde mpo na konuire biso, mais toyebaka te, tokota na buzoba na fanatisme oyo bazocréer. Voilà, matondo, matondo na bino nyonso tu, topesani rendez-vous. N'oubliez pas, ce soir à 20h30, na oyo tobengaka information na biso ya mokolo na lelo. Losako, losako, ingeta, ibobo, ibobo. Ndeko Dikela Lemba, nakozala na posa na yo, tobengana. Matondo, ingeta, bandeko nyonso. Merci.